Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чинда Наталья. Хойр час үлү региона толһач Хальмгин әмтнлә шуд эфирин йовудт күүндв. Эн цагин кемд таңһчин һардач мана региона социальн-экономическ делгрлтин туск сурврмудт хәрү өгв. Хальмгин ик сурһулин багшнр болн көдләчнр онлайн янзар давсн харһлцаг сән болв гиҗ темдглв. Хальмгин толһач Бату Хасиковин давулсн шуд эфир хойр час үлү давв гиҗ темдглх кергтә. Ут тоодан 1100 сурврмуд тәвгдв. Эдн дунд Целинн района бәәрн күн Александр Бадмаевин сурвр йовна. Эн күүг Троицк селәнд бәәх «Алтн булг» бичкдүдин садикин туст тогтсн бәәдл соньмсулв. Эн сурврар цәәлһвр администрацин толһачин дарук, Целинн района эрдм-сурһулин заллтын ахлач Эльза Чучаева өгв. Элстд физкультурн эрүл-менд батрулһна комплекс тосхгдхмн гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зарлҗана. Комплексин тосхлт региона «Спорт җирһлд» келн-улсин «Демографь» төсвәр зуралгдҗана. Спортын комплекс инфраструктурин шин объект болҗ, балһсна физическ сойлар соньмсҗах әмтнд сән арһ өгчәнә гиҗ премьер-министр Гиляна Босхомджиева темдглв. Урдаснь кесн то-дигәр тосхлтын үнн 260 һар сай арслң мөңгн болхмн. Проектн организац проектн-сметн документац болн инженерн белдвр кеҗәнә. Физкультурн эрүл-менд батрулһна комплексин тосхлт эн җил эклҗ, эдлврт 2024-гч җилд орхмн. Хальмгт давх таңһчин «Хальмг Таңһчин сән гисн эд-тавр» марһанд орлцх эрлһс авгдҗана. Эн керг-үүлдвр регионд эд-тавр кедг арһлачнрин эдл-уушин чинр болн өгчәх таал өөдлүлхин төлә күцәгдҗәнә. Марһана зәрм орлцачнрла мана үүдәгч баг таньлдв. Арһлач Кермен Барлыкова түрүн болҗ эн марһанд орлцҗана. Гиичлүрин бизнесин халхар көдлҗәх арһлач җил болһн мана таңһчур ирдг туристнрин то өсч йовна гиҗ темдглнә. Болв туристнрт өгчәх таалыг ясрулх неквр бас бәәнә. Марһанд орлцҗ, олна оньг авлхла, ирдг әмтнә то өсх гиҗ тоолҗана. Марһан хот-хоолын, сувенирн эдл-ууш, социальн тосхлтын болн олна хот-хоолын болн нань чигн янзар давхмн. Бүрдәһәчнрин тоолсар, марһана тәвҗәх нег күцлнь региона арһлачнрин эдл-уушин болн өгчәх таалын чинр ясрулһн болҗана. «Хальмгин сән гисн эд-тавр» марһана лауреатнр цуг Әрәсән «Әрәсән сән гисн 100 эд-тавр» марһанд орлцх зөв авхмн. Предприятьмүдт болн организацмудт эн эврә эдл-уушин, таалын чинр үзүлх, экспертнрин селвг соңсх сән арһ, дәкәд болхла, эдл-уушин чинр өөдлүлҗ, энүг олнд медүлх саам болҗана. Сән гисн эдл-уушин марһас хулдҗах эд-таврин то икдүлх, шин хулд кех улс олх, эврә эд-тавриг олнд медүлх, дамшлтарн хувалцҗ, экспертнрәс эврә үүлдврән ясрулх селвг авх арһ өгчәнә. Чинда Наталья, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар долан күн гемнв, һурвн күн эдгв. Таңһчин шишлң эмчин дөң күргдг цутхлңд зурһан күн эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Городовиковск балһснд Башанта поселкиг немшин фашистнрәс сулдхад 80 җил болсн өөнд нерәдгдсн санлын керг-үүлдврмүд давв. 1942-гч җил немшин фашистнр Хальмг АССР-ин дорд улусур орҗ, Башантаг эзлсмн. Болв 1942-гч җилин чилгчәр Улан церг дәврҗ, 1943-гч җилин туула сарин 21-лә 248-гч стрелков дивиз болн 159-гч онц стрелков бригад фашистнрәс эзлҗәх һазриг сулдхсмн. Энүнә тускар митингин орлцачнр тодлҗ, балһс сулдхад әмнәсн хаһцсн цергчнрин санлиг Городовиковскд мемориалын өөр тодлв. Баһчуд, ветеранмуд, района һардврин органмудын элчнрин темдглсәр, фашистнрлә дәәлдҗ йовсн улсин нерд мартгдшго гиҗ келҗ, санлынь тагчг зогсҗ тевчв. Дәкәд болхла, Яшалтаг немшнрин фашистнрәс сулдхсн мөңк санл дәәчнрт нерәдлһтә керг-үүлдвр поселкин мемориалын талвңд бас давв. Россельхознадзорин региона заллтын зәңглсәр, 2022-гч җилин бар сарин 24-әс авн карантина сертификат эдл-ахусин субъектмудын шин зәңглһнә системин интерфейст эврә кабинетәр авч болхмн. Ведомствд темдглсәр, карантина сертификат авх күн шин системәр эрлһс авхин төлә урдаснь компьютерд электрон цифровой арһар эрлһд һар тәвдг систем тәвх кергтә. Кемр эрлһ авхар бәәх күн электронн арһар һаран тәвҗ чадшго болхла, «Госуслуги» портал олзлҗ болҗана. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар дөрвн аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн өңгрв, дөрвн күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткcн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 25 күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн дигәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 5174 шиидвр батлв. Давсн амрлһна өдрмүдт «Ойрат-Аренад» регионмуд дунд давдг РСШОР-ин тренер Пётр Котовщиковин санлд нерәдсн марһан мини-футболар давв. Эн дөрлдәнд нәәмн командс Әәдрхнә, Ростовск областьмудас, Ставрополяс болн Элстәс орлцв. Пётр Васильевичин санлд нерәдсн марһа давулх седвәриг сурһмҗлачнрнь, «Уралан-82» команд өгв. Эдн кесг дәкҗ олн регионмуд дунд давдг, таңһчин марһана дииләчнр болҗ йовсмн. «Уралан-82» команд Австрин кубкт 1996-гч җилд 2-гч орм үзүлсмн. Үй наста футболистнр сән өөдән чинртә наад үзүлв. Марһана ашар 3-гч орм Ростовск областин Песчанокопск селәнә «Чайка» команд эзлв, 2-гч орм Ростовск областин Сальск балһсна «Олимпик» команд авв. Сән наад үзүлҗ, «Уралан» Элстин команд диилвр бәрв. Күндтә хәләгчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.